Пичи дыръяз со балерина луыны малпа вал, но нырысетӥ басьтэм ӧнерез радиоаппаратура лэсьтонъя монтажница. Та профессиен туннэ куноме герӟаны ноку но йыре но ӧз лыктысал. Табере малпаськод, ярам ай, балерина ӧз луы, радиоаппаратура но уг бича. Кин меда туннэ со кадь удмурт дэремлы яратонэз пыӵатыны быгатысал? Туннэ ми дорын студиын Татьяна Никитична Москвина. Татьяна Никитична, ӟечбуресь! Умоесь, чырткемесь. Татьяна Никитична, мон куке дасяськыны кутски программалы, лыдӟиськыны кутски тӥ сярысь, и монэ паймытӥз не али маин тӥ выриськоды, а кин тӥ луыны малпаськоды вал, балерина. Кытысь тӥляд со балерина луон мылкыдды? Гуртын улӥсь, гуртын вордӥськем нылашлэн. Ачим но паймисько, зэмзэ ке верано. Но али кызьы шуо, всё из детства, и ведь со отысь тыр. Малы ке но мынам мемее туж яратэ вал, соку со телевизорзы кылдӥзы ке, со малы ке но учкыны синмаське вал балетъёсты. Кызьы сое али валэктод, мон уг тодӥськы, но сыӵе со балетэз яратэ вал. Собере мон дышетскыны кутски школаын, но отын гимнастические этюды шуком вал, и ведь спортэн выр. Мон чиед пичи ке вал, и мон сыӵе мостикъёс, упражнениос, шпагатъёс туж убоаса лэсьтӥсько вылэм, и ведь. Милям мемиен малы ке но вераськон мынэ вал весь: или балетэ, или художнике. Но соиз но, таиз но Гожня гуртын, ну, не кызьы кадь, и ведь. И кызьы луиз, мон кык нунал бӧрдӥ, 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 ку монэ лэзё. И куке монэным валэктӥзы, что ньыль классын балетэ уг ни басьто ни шуыса. Мыным валэктӥзы, мон, пе, беркылӥ ини, кулэ ке мыноно, туж пичиысен ини, сизьым-куать аресысен. Но соку мынам кӧтэ визлаз кадь, сыӵе гань-ганьгес луи кадь, тӥни озьы. Табере тани художник, и ведь, шукод. Кытысь мон художник, марлы художник? Выль арлы кыӵе ке но, ну, конкурсной сыӵе плакатъёс косо вал ук, и ведь, газета, стенгазета. И мон туж чебер гожъяськисько, туж чебер суредаськисько. Озьы кадь потэ вал мыным. И соин ик ваньмыз монэ ушъязы но шуизы: тон, пе, только художнике мыноно, тынад, пе, сыӵе пӧрме, сыӵе, пе, тон быгатӥськод. Художественно-графический факультетэ пыри но, кык басьтӥ. Пырыны ӧй быгаты. Мон пырыны уг быгаты шуыса. Вот. И мон ӧй пыры. Кык басьтӥ. Черчениен вить басьтӥ. Кык ук отын: одӥгез живопись, одӥгез карандашен, и ведь. Живописен куинь, а таиныз кык. Первой вал черчение, вить басьтӥ. 50 пушкысь, и ведь. Мон кык адямиен вить, мар мон сыӵе черчениез яратӥсько вал. А живопись тӥни озьы, рисунок тӥни озьы. Бӧрдӥ туж арня ӵоже. Мон ведь Гожнялэн сыӵе визьмо, чебер, умой, шаян, ну, кызьы сое шуод. И вот такая вот эта. И папка шуэ: «Ну, кайта, пе, пырод. Адямиос уже дышетскыса быдтозы ини, а мон весь пырон-а, мар-а? Ну, а вдруг, пе, уд пыры, — шуэ мемей, — и ведь. Нош ик уд пыры, ма, нош через куинь ар ортчыса пырод». Но мар ке но, пе, ужан кулэ ук. А вераны кулэ, кин папка, кин луыса ужа. Со кабельщик, спайщик, чугун сюрес кузя, тӥни со муфтаосты, провода, и тӥни электропоездъёсты, ай со пенсионный возрастын но соосты лэсьтылӥз на ай. То есть инженер, по сути, и ведь, но при том, что столяр, плотник, оло кинэз но со. И со шуэ: «Ойдо, пе, кыӵе ке но профессия хоть басьтом. Тани ук, пе, ГПТУ-ос вань». И мон ГПТУ-э 19-тӥ, татын эмызымы вань ук асьмелэн, купол. Отын мон 19-тӥ училищеез быдтӥ, и мон кабельщик-спайщик третьего разряда или четвёртого. Одӥг витьёслы гинэ дышетски бере, мынам сразу бадӟым категория вал. Татьяна Никитична, тӥляд вообще улон сюресты кыӵе ке но крутейший кинолы инъет кадь. Луэмды потэ вал балерина, сэре вот со монтажница, со специальность. Монтажница радиоаппаратуры. Сэре монтажница радиоаппаратуры. Ну, монтажница радиоаппаратуры, со сыӵе интересно тоже удыс вылэм, да? Али тани азьло отчы пырыны кулэ, чисто секретной, и ведь. Собере практика. Собере практика бере ужаны кулэ. И али со вераны яра ини, и ведь. Мынэсьтым бадӟымесь со щитъёс, со щитъёсты мыным прозванивать карыны каждый проводэз кулэ. А эти щиты вставляются в ракету, да? Это же жуть. А если мон отчы ке кыльысал, отын кин меда ке мон луысал ини, ведь понятно, что отын всё закрыто, инкогнито, да? Но ведь мынам ведь мечта, кызьы со шуод. Худграф. Нош ик дышетскыны. Но вот художественное училище мон татын дышетскыны пыри на, ведь параллельно аслэсьтым быгатонлыкме кызьы ке но азьланьтыны шуыса. Дышетски быдэс ар. Хоть валай, кызьы акварелен ужаны, мар со гуашь, ведь мар со пастель. Соин ик дышетскыны пырыны кулэ луиз но. Яра. Эмызын ужаны кулэ кӧня ар, куинь ар. Малы ке шуоно, тӥ ӧнер басьтӥды, профессия басьтӥды. Да, да. Табере завод монэ уг лэзьы. Милям куратормы каждый группаын вал. И тӥни со Маргарита, куратормы, мынӥз директор завода доры. Директор завода гожтӥз, шуиз, даже не знаю. Табере директор 19-го училища, Маргарита, выльысь мынӥзы отдел кадрове. Оло кызьы соос вераськизы, мон же сьӧрын. Шуизы: всё, тани документэд, ми тонэ лэзим, мар. Всё, мон вообще мар шуны ик уг тодӥськы, бызьыса мынко приёмной комиссие, университетэ и всё такое. Не имеем права. Отрабатывай там. Мон шуко, лэзизы. Не имеем права. Отрабатывай там. Опять кызьы, опять тӥни со Маргарита, опять председатель приёмной комиссии, бывший декан, вунэтӥ ни. Оло кызьы соос тоже вераськизы. Опять монэ пыртӥзы. Но уг яра, милям сыӵе законмы ӧвӧл. Мыным со секыт луоз, мон уг быгаты тонэ сам. Мон шуко, тӥ доры кыкетӥзэ туртӥсько ини. Тӥ только монэ лэзе, мон всё равно уг пыры. Всё равно кык басьто, только лэзе гинэ. И озьы пӧрмиз, мон пырыны быгатӥ. Изложение но, сочинение но, ваньмыз вить вал, ведь опять рисунок гинэ куинь вал. Черчение опять вить вал. Тӥни озьы. Ну вот, тӥни озьы дышетскыны кылдӥз, но туж секыт вал дышетскыны. На самом деле туж секыт вал. Кызьы сое шуод, ӧвӧл ук навык, практика. А отын ваньмыз художественной школаосысь. Тросэз армиысь бертса, воргоронъёс, ужало ини. Тросэз оформительской ужъёсын трос выремын. Соин ик, конечно, мон асме ачим отын, ой, кызьы шуысал, ниже плинтуса вал. Соин ик тӥни озьы. Но йылпумъяды ук, а йылпумъямды бере, сэре тӥ школаын но ужады шуса валасько. Йылпумъяй, но йылпумъямез, йылпумъям ӵоже ведь вить ар ай. Нош яратон. Нош нырысетӥ курсын. Только пыри, пыри, дышетскы но дышетскы кадь. Ой, сыӵе мон яратӥ, ну, сыӵе мынам яратон и некытчы пырны, вот и вообще. Со яратонды тӥляд, Байконурын ужась егит пияшлэсь йырзэ берыктон, со тоже кинолэн инъетэз кадь. Ой, отын вообще сыӵе интересная история. Вот созэ действительно кино можно гожтыны. Тӥ солэсь йырзэ берыктӥды яке со тӥлесьтыд йырдэс берыктӥз? Али но мон сое юасько, со, конечно, уг куареты. Отын тонкая история, со али пичиезлы, пимылы, Никиталы со вера, но мон валасько али, ар ортчыса ини, со туж визьмо, шонер адями. А мон отын егит, 18 аресъем, ведь егит адями, визьмо кышномурт ке луысал, мон только дышетскы. Вот это вот, нет, бызем потэ. А со юа: бызёд-а, шуэ. Со уг шу, мон тонэ яратӥсько, вот тонтэк уг быгаты. Тон, шуэ, бызёд-а? Мон шуко, меме уз лэзьы. Опять юа: тон бызёд-а, уд-а? Мон пе тынэсьтыд юасько. Мон шуко, монэ папкаен мемен уз лэзе, мон ведь только дышетскыны пыри. И со ещё раз юаз но, мон шуко, бызьысал, ну, уз лэзе. Ну, собере со тӥни марым карылӥз ини, кызьы лэзьяз кирос апайёссэ, сватъёссэ, тӥни озьы. Но солэсь азьло кызьы ми пумиським сюанын. Милям Былякын, Меркуш но Конгылё, Гожнё выжыосын, ми нылмес сётӥм Москвин выжые, со отчы. И отысен ми, сюанысен. Маизлы мон паймонлэсь но пайми. Весь сюан ортче тазьы: сюан татын куинь нунал, арня ортче-а, кык арня, ярашон отын кык-куинь нунал. Только вераським, мон сюан ярашонэ лыкто шуса но, меме шуэ: сюан но пе, ярашон ваньмыз оглом пе луоз. Ну, кызьы озьы, шуко, кин озьы? Соослэн пе пизы бертэмын Байконурысь. И соин ик пе соослэн луо постоянно, сояз арня, таяз арня. Сюанэз но, ярашонэз но таяз выходнойёсы луоз. Уг малпасько ничего. Даже мон, вот это да, Байконурысь кыӵе ке но. Сюанын мемей тодматэ. Тани пе Вася пизы бертэмын, соин пе сюан воштӥськиз тазьы. Со Вася шуонзы мон шоры ӧз но учкы. Даже йырзэ но ӧз берыкты. Даже мон пайми, маизлы сыӵе пинал адями со быляк, со практически пинал адями со. И со пинал адямилэсь быдэс Москвин быляк кылзӥськемын сюанэз тӥни озьы нуны. Вот это да, мон соизлы вот пайми вал. Но да, йыркур луиз, что со мон шоры ӧз учкы шуса. А кыӵе дырысен маськиды йыркур луса? Куинь нунал уг огазьын уло но. Кыкетӥ нуналаз соос уже милемыз ӧтизы ини. Кыкетӥ нуналаз утялто ини соос. Ӝӧк сьӧрын пукиськом ини, первой мӧйы калык, собере пиналъёсты. Мынам но как бы бестолковойгес, асме валасько мон ведь. Таре вина сектало ке, вина юны егитъёслы уг яра. А мон тем более уг яра, потому что мон мемейлэн дораз, мемей сразу шуиз: если веразы ке, адӟизы ке, мон тоже. Соин ик ми, шуко, вина ум юиське, но чайды жаль ӧвӧл дыр ук, а чай это, кызьы сое шуод, со гань-гань, мӧйы кышномуртъёс, а пинал егит мар-о чай это, ӝӧк сьӧрысь пот но кошкы. Чай вайизы, и таре шуко: ну, чай юны, ну, конфетъёс вал но, вареньеды но ӧвӧл-а, мар-а, шуса, мон ымме усьтӥ ведь. Кызьы вареньеен свадьбаын чай юса пукод? Со Вася шуонзы муӝолэз усьтӥз но, вареньелы пыраз но, и варенье мыным пуктӥз. Тӥни озьы. Табере учкисько, кыкетӥ корка потыны кулэ, кыкетӥ, куинетӥ корка, тӥни озьы ми сюантӥ ветлӥм. И та егит пизы некытчы но уг поты, гуртазы гинэ. Табере предпоследний коркан ини со вуиз учкыны, мар, наверно, кызьы. Таре мон ещё юмшасал на ай, но мынам закон: вовремя бертыны кулэ, тем более мемейлэн апаез монэ тоже возьма, быдэс уйыс пук ук, и мыным кошкыны кулэ. А мон каллен пегӟись мар ке, Вася сое адӟиз, и мон азе потӥз но шуэ: кытчы пе кошкиськоды, уг яра на, тыры-пыры. Ой, шуко, монэ апай возьма, Синпер Шалкать апай. А со шуэ: ну, давай пе келяло. И со кык корка гинэ. А мынам потэ вал кузь сюрес ведь. Ну, айда пе отсы ветлом на. То есть ми Орлойысь кык пол, куинь пол тубам дыр, тӥни озьы. И тӥни озьы ми матэктӥм. А мар-а шуод? Ӵуказеяз келяны кулэ. Таре ӵуказеяз келяло ке, пыдэс вина сектало ке, синпель тырыло ук бӧляке. И бӧлякын тырыкызы, ваньмызлы, мемейзы дасям, ваньмызлы кышет. Простой тазьы кышет, воргоронъёслы ӵушкон, кышноослы кышет. Мон доры вуэ ини со кышно мамазы, мемеймы. И со шуэ: мемей, пе дугды ай. И Вася шуонзы кытчы ке но чуланэ потса, кашамер лыстыты чебер кышет мыным понӥз. Так, быдэс бӧляк, ми бертысь адямиос, ваньмызлы одӥг кадь кышет, мыным сыӵе кышет. Мемеез ӧз кертты, Вася ачиз керттӥз. И дальше соос сектаськизы, дальше кошкизы. И ми тӥни озьы, милемыз оглом дӧдьые ваньместы понӥзы. Юэмзэ но, юымтэзэ но, кызьы бертӥськом, бертӥм. Мон сразу дышетскыны кошки, вуоно суббота арняз бертко, мемей: вау, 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 мар тон дауртӥд, мар луиз? Мар, ваньмызлэн одӥг кадь кышет, а тынад сыӵе дуно кышет. Мын обратно, ну. Али но жаль, малы меда мон обратно со кышетэз нуи. А со шуэ, мон пе сое Киевысь басьтӥ вал, тоже космическим делам ветлыкыз, тӥни озьы. Со улон сярысь верано ке, вообще туж интересно. Бесконечно можно вераны. И кызьы шуод, улон но кыдаз, и собере вазь бызи ведь, и куке мынам сыӵе быземе потыны кутскиз ини весь со, мон тӥ малы кышкай, со монэ уз возьма, куштоз шуса. И первый раз кураны лыктӥз, со первой папкаен вераськыны потӥз мастерское. Со шуэ, ну, возьма пе, кӧня, куинь ар, ну, хотя бы ньыль курсысен пе, собере сётом. Со январе кура ведь. 23 феврале пе сюан лэсьтом ини. Ну, шуэ, коть пе куинь ар ке но возьма, ну, шуэ, нет, я ждать не буду. Таре мемей но отчы вуэм ини, мар верасько шуса. Мемей малы кышка, папка кырӟегеныз маин ке лэзёз дыр шуса, соин. И мемей сыӵе кыл вераз. И али но мон паймисько, кызьы со визьмо верам. Микта, дышетсконзэ быдтӥз ке, татчы гадяз табличка ошом-а? Монэ кышно басьтыны можно ини шуса. И со табличкаеныз ветлоз-а? Мед пе бызёз. Бызиз ке, секыт луиз ке пе, обратно гуртад бертыны ум лэзе. Уд берты, шуиз. О, ужас, кыӵе мон шумпотӥ. Ой, мон шуко, так только лэзе гинэ, мон точно уг берты. Вот настолько мон визьмы ӧй вал на. Уже ньыль, вить, куать, сизьым ар улса, валаськод, кыӵе кузпалэн улон капчи ӧвӧл вылэм шуса. Сыӵе жаль, что программа сыӵе, программа вакчи, а юан потэ трос. Татысь тросэ можно куштыны. Тӥляд туж яркыт улонды. Вот тӥ сыӵе ещё сое ческыт вераськоды, и со кылзӥськем но кылзӥськем потэ. Вот. Но мон тодӥсько, что, наверно, бӧрдон калозь но вуэм вал дыр, малы ке шуоно, вот тани со школаын ужакуды но тӥледыз, ну, как бы, удмуртъёс сярысь вот алама веранъёс тӥ вылтӥ со ортчемын. Собере со, шуом, реставраторлэн ужезлы дышетскемды, со вообще паймымон, вообще паймымон, кызьы тӥледыз вообще лэзизы дышетскыны, кызьы кузпалды лэзиз, сыӵе ӝот-ӝот воргорон. Яке со тӥледыз настолько вала вал, шӧдэ вал. Яке со... Ну, ваньмыз тӥни со герӟаськемын. Удмурт кыл сярысь, со асме ачим унижатьтэм, со ведь ас пӧртысьтым потӥз. Если мон асме ачим пуштырлыкме зол тазьы карыны уг быгатӥськы бере, со, это моя проблема. А валанэ кылдӥз, кызьы сое шуод, даже тӥни со дышетскон дорысен ик, ведь институтэз быдтыку, мон валасько ук, что ноку но мон профессиональный художник уг луы шуса. Но тӥни со гуртын улэме, пужъяськыны быгатэм, куиськон, мон огнам диплом лэсьтӥ по ткачеству, ведь, куиськон сярысь. Но всё равно распределение, вань распределение, школае мыноно, и школаысь каждой ӝыт бертӥсько бӧрдыса, ой, какая вотяночка пришла, шуэмысьтызы гинэ ке мон бӧрдӥсько, но со кузпалы шуэ, бон тон нуналлы быдэ-а, мар-а, тазьы бӧрдыса бертод. И тӥни озьы со министерство просвещения, ещё министерство культуры вуим ке, и отын музей усьтӥськиз. Но опять ведь вераны кулэ, отын туж визьмо кузёос мар-а вал, шуод. Тани Евгений Фёдорович со усьтӥз. Собере монэн ӵош матысь туж, монэ адями кызьы кариз. Вот Вера Владимировна, кадь потэ мыным, Яковлева. Со валаз, мон экскурсие но нуны уг быгатӥськы шуса. Ну, быгатӥсько, но аслаз сяменым. Со дикциеным, удмурт вераськоно быгатонтэным, может, и ведь. Улыса, улыса мон но, наверно, дышысал. Но просто со мынам ӧвӧл шуса. Но киуж лэсьтэм мар ке но, и тӥни со экспедициос ветлэм, сое валатӥзы дыр, что вот мынам мар ке но киным ужаме луэ шуса. И соин ик со монэ лэзиз дышетскыны. Дышетскыны мынам кузпалы точно лэзёз. Но пиналъёс вань ук ай, пичи пиналъёс. И соиз понна но, со пичи пиналъёсын выриз. Со отпуск басьтэ, отпусксэ 2 толэзьлы каре. Соскозын, вот, ваньзэ тӥни соосты со ортчемын, со быдӟа, вот, милям вискмы 7 арес. Соин ик со мынам атае но, мамае но, картэ но, туганэ но, ваньмыз со бордын, и мынам мар ке юаны ке вань, солэсь юаны кулэ. Нырысь ик со тышкаськигес вал, собере со валаз ини, что мыным озьы уг яра, тазьыгес, валэктысагес шуса, и тӥни со реставрация уж но, ну, прямо, кызьы со шуод, мыным кадь, потому что вераськыны уг быгаты, трибунаын мыны уг быгаты, а киуж мар ке но лэсьтӥсько, ӧвӧл-а? Соин ик тӥни со 35 ар ужам, кызьы мон сое, чуланын, как серая мышка, ужам, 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 со сыӵе пайда сётӥз. Паймоно кадь, тӥни со вуриськем бордысен кыл потӥз-а, мар-а шуод. А малы кыл потӥз? Кызьы валэктод, малы удмурт дэрем кулэ шуса. И вот со бордысен. Ну, кызьы со уд вера кадь, ӧвӧл-а? Ну, тӥни со сюан сярысь кызьы уд вера. Книгаысь ӧвӧл со. Валасько, Владыкин но умой гожтэ, Семён Николаевич Виноградов но умой гожтэ, но ас пыр гожтэмын. Ас дэрем, Лена нуллӥз ке удмурт дэрем, со тоже шедьтоз аслэсьтыз дэремзэ. Тросэз паймо, мар мон уже мыном соин, ӧвӧл-а? Или кызьы мон школае ветлом со дэремен. Это как-то как. Сразу валаське, со кышномурт аслэсьтыз эсэпаз дэремзэ ӧз на шедьты шуса. Удмурт дэремзэ. Соин ик мынам туж со сярысь трос вераме потэ. Особенно, знаете, марлы паймытэ ещё, даже йыркур но луэ, и бергано европейской кыӵе ке но иностранной аэропортэ мынай. Отын элементарно даже проводникъёс, или шуом, например, стюардессаос, сразу тодмано, тани таиз тани Индия, Бангладеш. Куинь проводницаос мыно. Соослэн саризы, ӧвӧл-а? Лаос, такая маленькая страна, ӧвӧл-а? И все красивые, татын лилия, лотос. Ну, малы асьмелэн нокытын но уг донгиськы тӥни со удмурт дэреммы? Башкирие, Уфае васькиськод самолётысь, аэропортазы башкир мурт, кышномурт и манекен. Нор возьма. Малы асьмелэн со? Малы асьмеос пумитӥськиськом сыӵе марын карны? Татьяна Никитичналэн кизоцез гунандыр шуса малпасько мон. Ведь тӥ кутскуку ведь совсем, вот они со, тӥ удмурт дэремен вырыны кутскукуды, тоже секытэн вал, туж секыт секытэн вал. Секыт вал, секыт маиз вал, секытэз, лэсьтоно но лэсьтоно вал. Почва благодатная, готова была уже, кызьы сое шуо, тросэз шуо. Мон пе нуллысал, но некытысь. Мон пе вурысал, но дышетӥсь ӧвӧл. Тӥни озьы, да, со ласянь. Но действительно пумитъясько, и действительно со дэремез малпало, что со пересьёслэн дэремзы гинэ. Марлы мон, егит адями, со удмурт дэремез дӥсяны кулэ? Ну, али озьы уг малпало ни. Али уг ни малпало ни. Тӥледлы луыса уг малпало ук озьы. Ӧйтӧд. Ну, мон малпасько, что озьы. Ӧйтӧд. Мон со быдӟа ас вылам уг басьты, мон гинэ ӧвӧл ук, трос вуриськисьёс вань. Но мынам йырам лыктӥз ведь тӥни со дэремъёсты сцена вылын, подиум вылын мода сямен возьматыны, честно признаюсь, мынам лыктӥз. Может, со адямиослэн но вал ни, а малы со кылдӥз? Асьмелэн телевидениемы тӥни со тарелкаос корка бордамы кылдӥзы ук, и мынам коркам 150 канал. Около 70 каналов, туж трос каналъёс возьмато музыкаез и фэшн. Вот дӥськут, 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 дӥськут. Таӵеез, таӵеез. И сомында дизайнеръёс, и со дизайнеръёс поттозы сыӵе, и мыным одӥгез, кыкез сыӵе сюжетъёс паймытӥзы. Франциын на высоком подиуме элементарно дукес. Учконо ке шораз, со дукес но дукес. И со дукесъёс саестэк но, саесэн но, кузь но. А мынам кипыр кӧня экспонат ортчемын, и кыӵе соос чебересь. Урдэк, ыжгонлэсь, парчалэсь. Котькыӵе басма, кыӵе вал, асьме тани та 100 ар котырын, соос вань, ну, соос кытын. Муӝолын картошкаез шобыртэмын. Етӥнэзгес муш умортоез шобыртэмын. Со тоже кулэ дыр. Но ведь тросэз суто, ӝуато, кушто, бызьыса мыно базаре, и китайской гонтэм дӥськут басьто но, и как все. Адями кадь. Но. И тӥни озьы мынам кылдӥз. И тӥни со мадемуазель удмурт агентствоен, мыным со туж капчи йӧтӥз на ай. Собере тӥни бурановские бабушки, Бурангуртысь песянайёсмы, соос уже всё крепко закрепили. Дэрем студилы 10 ар. Таиз туэ фестиваль, «Учке мынэсьтым дэремме», тоже юбилейный луыны кулэ. Вот. Ну, витетӥез гинэ ай со, но. Ну, тоже юбилейный, со же. Ну, тоже ортчытыны кулэ, солы тоже кужым кулэ. Матысь адямиос кулэ, кин юрттэ. Огшоры гинэ ведь со кылды, мон вот тазьы каремъя. Да, малпаськиськом, малпаськиськом, эшъёсмес утчаськом, огазьын мед луозы кадь, и азьланяз но выль ужъёс мед кылдозы кадь. И тӥни со, мынам всё равно малпанэ но, уже со сундуке медаз кыльы. Вот возьматӥзы, сцена вылтӥ ортчизы, туж возьмало со подиумезэ ведь. Ой, вот возьмато. Но соин уг нулло созэс. Соин ик мыным кадь потэ, сыӵе дӥськут мед вурозы, что данъяськыса мед нуллозы со дэремез. Со «Учке мынэсьтым дэремме» вуриськись дэремъёс, кышномуртъёс ышизы-быризы, кудъёсыз трос выро вал дэремъёсын. Соин но со кылдытэмын, и мынам нырысетӥ, кыкетӥ, первой фестивальёс со вылды вал, соосты бичаны. Ойдолэ кутском ни удмурт дэремъёс вурыны. Кызьы быгатӥськом, кытысь тодӥськом, кызьы мар. Оказывается, настолько со удмурт дэремлэн визьмыз, луонлыкез, валанэз, энергооберегающая одежда. Со понна со. Татьяна Никитична, а нош тӥни таӵе тани, таиз яратонды сярысь нимысьтыз книга гожтэмды уг поты-а? Таиз удмурт дӥськутлы яратонды сярысь. Юало озьы, но уг валаськы, быгато-а мон сое медак. Кин тодэ, мон уг тодӥськы. Мыным потэ, сыӵе ческыт вераськоды бере, книгады но сыӵе ческыт. А кызьы сое гожтод? Отын гожтыны со кин, гожтэмез уз марын. Миниос лэсьтыса, ну, миниос трос лэсьто адямиос, можно миниосын. Книга ке со мед луоз вал справочник форма, мар-а. Ну, тани Лебедева Серафима Христофоровна, туж умой ук со книгаез. И туж тау, что со наконец-то потӥз. И наконец-то адямилэн валанэз кылдӥз, что вань таӵе удмуртъёс, таӵе удмуртъёс, закамский удмуртъёс, это самое. И кабачиез уксётӥрлыкен ноку но огазе уд кары. Валасько, дизайнеръёслэн сыӵе каремзы потэ. Ну, соослэн со ужзы. Но солэн, кызьы сое шуод, силаез быре. Огшоры чебер, клоунада кадь потэ мыным. Озьы ӧвӧл-а, соиз мынам со ӧвӧл удысэ кадь потэ. А книга гожтыны малпаськисько. Пичиен-пичиен гожъясько кадь. Главаосы вань. Кызьы со кылдоз, уг тодӥськы, мар луоз, тоже уг валаськы. Но, может, тани улэмъя-вылэмъя кыл воляз ке, может, гожтӥськоны но волялоз-а, мар-а. Татьяна Никитична, там прямо туж жаляса, прям туж жаляса, ӟеч луэ ик шуыны кулэ, туж бадӟым тау вераськон понна, и туж жаль, что дыр туж ӧжыт, прям туж жаль. Тау тӥледлы. Туннэ куное бере выльысь малпанэ вуи, кыӵе узыресь удмуртъёс, кыӵе адӟем карымон адямиосмы вань асьмелэн. Нош выль куноен, выль улон сюресэн тодмато котьку сямен арня ортчыса. Ӟеч луэ.